Lada khana phi cha bi nang yoo bi ring camera cha jrong na u cha ta to. Ham khana ma. Rang deiñ le, myo sa di hap pynyoo phi da camera. Lada pura la kau chre le, tæ hap pynyoo phi wa camera, khnang wa phi u pait le, u yoo bang bi ka video. Paralok, heini nga. Pait. O ki paralok, ki family members ki yong nga. Tep diang sngewbha phi paralok, channel ka yong nga, channel kawa thymme ka yong nga. Tæ mynta ka sngi paralok u pynyoo phi ya ka video kawa best na kawa em best mynta ka sngi, kawa nga u le khait pathi ya. Tæ sngewbha ham skip kani ka video nadooh sdang hadooh u kut, pait ka. Ya phi u yoo ya ka jingmut kawa ka video ka yong nga kawa i ka ya phi ma. Tæ paralok, u ya le kat wa ye wa la u pyntaban ya kani ka video ka yong nga, u dam phi u chate u pait ma. Tæ pait paralok, kani ka jingkeiñ, kani jingkeiñ kawa best na kawa best. To ka jingkeiñ kawa rim ka ja. Kawa biang bha ki rukom chna. Tæ paralok, khana phi nong, bun sien ju du jingkyrmen ha kani ka YouTube, i khih nei daw wa. Duna ki nong supporter i nga mo. Da duna ki nong support ya nga. Sngew o nang du jingkyrmen bha hadooh atæ tæ. Sngew o tang tæ ki watch time le, ym ju ye bha u pyndap ki. Tæ sngewbha kwah o u kyrchan bi nga ya kani ka video ka yong nga, u kyrchan bi ya kani ka channel ka yong nga, u ye ko ku na ka por cha ka por. Ka jingkyrchan ka yong phi man ko ka jingim sien iwi ya iwi, man u ye u ku na ka por cha ka por. Tæ paralok, katæ da yoo u chong na ka gari, da sngewbang, da sngewhun bha yoo u chong gari. Tæ paralok waroh, katæ pait, kani ka jingkeiñ yoo ra yoo khait pathi ya pait, katno ka jingjrong ka yong ka pait. Yoo. Ki paralok, tæ katæ dang em o heini ka khloo lau ba lau san. Tæ katæ yoo le daiñ u daiñ ya kitæ ki lymnang keiñ, kitæ ki lymnang keiñ yoo u ku yoo khait pathi. Tæ bun na pyrdi yong phi ki kwah u tip ya kitæ ki lymnang keiñ, tæ pait kani video yoo pynyoo phi ya kam kinu kitæ ki jait ki lymnang keiñ yoo u ku khait pathi. Ma. Paralok, bun ki kwah u tip ya kitæ ki lymnang keiñ. Tæ lymnang keiñ u pynyoo phi, pait kitæ ki lymnang keiñ. U yoo u ku keiñ, u yoo u sim ha kani keiñ, yoo u ku cha jrong, pait, pait, yoo. Chini chna. Ini da ong i, kitæ ki lymnang keiñ mo. Tæ paralok, nga ya katu da tip i, kitu wa tip le, tæ da tip ki katu, tæ wa tip, tæ da tip chwa i. Hello ki paralok, kiwa kyrchan na ka por cha ka por, tæ pait katæ da poi ya, tæ da kwah, uni u deiñ yoo u ku, uni u deiñ katæ, wa em pathi ya tæ yoo u khait. Tæ pait cha jrong, pait cha jrong pynyoo phi, pait tai pathi cha jrong ma. Pait tai pathi cha jrong. Rem bun pathi hadooh katæ tæ, tæ wa em pathi chyndit tæ hap ku hi. Tæ pait. Paralok waroh, katæ da poi ya ha jrong deiñ ini, tæ pait khana phi, pait pynyoo phi, pait u pathi yoo. Katæ uni u pathi u khait katæ. Yoo phi nong, ym em bun bha hadooh katæ tæ. Tæ wa em u chyndit. Tæ paralok waroh, pait katæ ha jrong deiñ nga katæ. Tæ pait uni u pathi u khait katæ. Lada em ha jrong deiñ le, myo sa di hap pynyoo phi da camera. Lada pura la kau chre le, tæ hap pynyoo phi wa camera, khnang wa phi u pait le, u yoo bang bi ka video. Tæ kau, kamwa le kam tæ, lada man kau chre kau tung le, pynyoo phi, tæ phi le yoo pait, tæ sngewbha pait nadooh sdang, dooh u kut u chem bi ka video, kawa yoo bang. He paralok waroh. Tala pait phi ka video le tangwa ham khana cha bi ma. Lada khana phi cha bi nang yoo bi ring camera cha jrong na u cha ta to. Ham khana ma. Pait tang i phi, pait tang semen semen bi ma. Hello guys, pait katæ da poi biang cha uwi u deiñ wan, yoo. Uni u deiñ khait pathi yoo, tene da dep o, tæ katæ da poi cha uwi u deiñ, tæ pait khana hi, pait pynyoo phi yoo, pait chna bi pathi. Pait u pathi. Paralok, heini nga. Pait. Pait, da beit khleh u khait paralok. Pait da bun wa lung u re sa. Pait da bun u re u lung wa. Na phi. Pait, yoo. Da bun u lung nang, na sa jaw khait. Paralok, tæ wa lung chapoh yoo. Pynhap sang ka yoo. Pait katæ da dep khait yoo. Kat tene yoo bi sboh nang da chka wa re u lung. Pait yoo. Pait tæ da dep khait yoo. Hello ki paralok waroh. Tæ katæ da dep khait pathi. Tæ da dep katæ waroh. Tæ so sap pathi ya katæ yoo lwan. Tæ rem bun pathi dang ne pait ini. Kara yoo sap pathi katæ. Ko pathi le tu ha kana ki yoo. Ko ni yoo pathi yoo, rem bun pathi. Pait yoo phi yoo stem sang pathi. Ma, stem sang pathi. Anu dam. Tæ paralok waroh. Tæ katæ da liwan a. Tæ da kap luti ya, pait yoo phi yoo u pathi khadiak a dang ne u pathi. Am ten ru song nyaw song u, rem bun u pathi dang ne. Tæ ka video le ar yoo content de u pynbun. Tæ ka video le tang katu ha. Tæ sa like, sa subscribe ya kani ka channel ka yong nga. Tæ u ye u pynmih chuchu ya ki video kiwa phær kiwa phær. Tæ i chaman i ha ka next video ma. Bye bye.